Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua ofo e motu ha kua iloa kua okioki fakalutukia e Pelesiteni he Ekalesia Kerisiano Niue. Moua ai he tagata sivi leke a Niue ko Reagan Ioane taha e pine apakula ma e motu ke he tau feua fetoko, ke he tau sipote he Pasifika. Fina atu loa e vakalele Air New Zealand ke he aho Falaile ha kua tū hagahaga kelea e tau matagi ke he motu. Kua hafagi ai e faama i Vaiea ke he tau tagata ke o atu ai ke kitekite ai ke he aho Faiumu. Kau fakalataha e tau tagata i Alofi Toga ke he tau feua takafaga ke he tofia ne kua fakahoko ai ato hoko atu e aho fakatātā he maaga. Kua ofo ai e motu ha ko e ogo momoko kua okioki fakalutukia ai e Pelesiteni he Ekalesia Niue, ko e lilifu matua akoako ko Aifolia Poumale. Ko e matua akoako nei ne fekafekau ai ke he Ekalesia ha Tuapa, kamata mai he tau 2003, he oti ai mo haana tau pepa fakaako mai he aoga i Kanana Fou i Amelika Samoa, mo e fakatumau haana gahua ke he maaga ke hoko mai ke he tau nei. Iloa mai ko ia foki ko e hagai Pelesiteni he Ekalesia Niue, tali mai he tau 2001 ke he 2003, ne hoko atu ai ke he kotofaaga kua mua atu he tokoluga ko e Pelesiteni he Ekalesia Kerisiano Niue ke he tau 2014. Ko e falu haana tau kotofa foki ne kua takitaki a ia ke he matakau fuata he Ekalesia Niue. Takitaki ai ke he matakau Niue Liquor Board, ko ia foki ko e takitaki he tau matakainaga Samoa ke he motu, mo e falu foki. Tuku atu ai e tau manatu fakaalofa ke he haana tokoua ko Lisi mo e tau fānau, pihia foki mo e magafaoa laulahi ha ko e tau loto momoko. Kua moua ai e tau hokotaki mai he tau feua fetoko sipote ki Papua Niu Kini, kua fai pine ke fakamailoga aki ai e motu. Ko e pine fakamua nei ke totou aki e higoa ha Niue, ne moua ai he toa ko Reagan Ioane ke he tau feua sivi leke. Kua fetoko atu ai a ia ke he fufuta sivi leke he tau taane 100 kilo. Kua kautū ai e taha tagata mai i Toga, tū ua ai a Papua Niu Kini, mo e tū tolu ai a Niue. Kua fiafia ai foki a ia e takitaki he matakau sipote he motu ko Alan Tano ke he tau gahua he matakau ha Niue, ne kua fenoga atu ai ke he tau feua sipote fetoko ke he Pasifika, ne fakahoko ai ki Papua Niu Kini. Ke he magaaho nei kua oti e tau feua he matakau lagaki mamafa, matakau sivi leke, matakau poitufi, matakau fanafana, ka ko e tau matakau ne toe ke fetoko, ko lautolu ia he matakau tā fakapolosea, mo e matakau olo fuapolo. Fakaoti e tau feua sipote mo e fakaholoaga he Pasifika ki Papua Niu Kini ke he faahi tapu nei, ko e motu ko Papua ne kua mua atu e loga e tau pine ne kua moua ai ke he magaaho nei. Amanaki e matakau Niue ne fenoga atu ai ki Papua Niu Kini, ke liliu mai ai ke he motu, ke he matahiku he faahi tapu nei. Ko e aho Falaile kua mole atu ne kua fai hikiaga fakatote ke lata ai mo e hoko mai aga he vakalele Air New Zealand. Kua lahi e uha ne kua tō, havili e matagi mo e fai manatu to ha to nākai hoko mai e vakalele. Ko e fakatokaaga to hoko mai e vakalele to tā e matahola 2. Pehē e falu a lautolu ne kua nofo atu ai ke he malē vakalele, logona e vakalele kua lele viko, ka e nākai hokotia ke tū, ha ko e hagahaga kelea he tau matagi ke he magaaho ia, mo e kua fifili ai ke o atu ai ki Pago Pago. Talahau ai he eisini vakalele ko Peleni's Travel, fa mahani kaeke ke fai fekau mafiti, ke lata mo e tau vakalele, to ke o atu ai ki Toga, po ko Samoa, ka e fifili he aho ia ke o atu ai ki Pago Pago. Kua hoko atu ai ki Pago Pago, ke liu utu ai e vakalele, ke matutaki ai e fenoga mai ki Niue, mo e fakatali ai foki ke hagahaga mitaki e tau matagi. Hoko mai ai e vakalele ki Niue, kua tā e matahola 5 he magaaho afiafi. Kua tolo atu ai e tau tagata ke he faama i Vaiea, ke he aho Faiumu, ke kitekite atu ai ke he tau fakaholoaga, ne kua hafagi fakalaulahi atu ke he tau tagata. Ko e faama nei, ne kua fakatū ai ke he motu kamata mai he tau 2004, ke lata ai mo e tau puke nonu. Mo e kua hoko mai ke he magaaho nei, kua maeke ai foki ke kamata e tau fakaholoaga ma e tau lupo vai. Kitia e tokologa e tau tagata nofo motu, pihia ni mo lautolu e tau tagata fenoga evaeva, ne kua o atu pauaki ke onoono ke kitia, ko e taute fēfē e tau puke nonu, ke kitia e faama, mo e maeke ai foki e tau tagata gahua ke tali ai e tau hūhū, mo e tā atu e tau tagata ke fakakitekite fano. Ko e lahi he faama nei, molea e 200 eka, mo e kua tō aki e tau nonu, mo e kua maeke e tau tagata ke o atu, mo e heke e tulaki, ne kua fano viko ai he faama ke he aho ia. Ne hohoko atu ai foki falu a tau tagata ke fakafua e tau kai, ko e tau inu, mo e tau kai humelie ke fakafiafia aki e tau tagata ne kua hohoko atu ai ki Vaiea. Kua fakafua fakataumukamuka ai foki e tau lupo nonu mo e tau lupo valavai. Kua fakaoti mafola e tau fekau ki Vaiea ke he magaaho afiafi tupou lā. Tokologa e tau tagata takafaga ne kua fetoko ai ke he tau feua futi ika mo e hī ika ke he maaga ha Alofi Toga ke he ukiuki vahā tapu kua mole. Ko e fakaholoaga futi ika mo e hī ika, ko e taha he tau feua to hoko atu ai ke he ha lautolu a aho fakatātā. Tokolima a lautolu ne kua fetoko atu ai ke he fufuta he tau poti, mo e molea e 35 ke he tau vaka ne kua fetoko ai ki moana. Pehē mai taha he tau hukui he fono takitaki maaga ha Alofi Toga, kua afua mo e miliona mitaki e aho, mo e kua mafola e tau fekau ha kua tokologa e tau tagata ne kua kau fakalataha ke he fakaholoaga he aho mo e afiafi. Ko e tau fakakatoatoaga ke lata ai mo e fufuta he tau poti, kautū ai a BJ Rex, ha ko e ika hakula haana ne moua, kua mua atu e mamafa. Ka e kautū ai a Paul Pasisi ke he mamafa he tau ika paala. Ke he fufuta he tau vaka, he tau mamafa he tau ika vahakula, tū tolu ai a Andre Siohane, tū ua ai a Poe Okesene, mo e uka e fuata ko Patrick Fakanofisi mo e matua ko Sima Tanivesi ke he numela 1. Ne tufatufa ai e tau palepale he afiafi Faiumu, mo e fakaoti ai ke he tunu paku ke he matafaga ha Latahi i Kalaone. Fakakatoatoa mai nei e tau vala tala tutupu ke lata ai mo e afiafi nei. Amanaki ni ke monuina e pō, to liliu ke feleveia foki ke he tau vala tala tutupu ke he afiafi Aho Tuloto. Monuina e pō.